Mamre erdiate, Mamre erpemere. Oi, bage, oi. Jadi, ban mediatena aku, la terjeng Moriaku ngenca kupediateken. Kerina Moria si deban pe kupediateken. Ena kekelengen, me ena kekelengen dai empar, ena dai empar. Maksudku kupediateken kinitekenna. Oh, kinitekenna. Oi, adi enggo kuidah monce-once kiniteken Moria, mis kubawa kerina Moria retreat. Oh, mantap, mantap, nak, oi. Ai adi Moria kutatah, kerina kubawa retreat. Sekali sebulan. Oh, sekali sebulan? Ue. Mantap, nak, oi. Danana pe la kukutip. Engko sendiri? Aku sendiri ras nakanna kerina. Bagenda maka erkiniteken mi, oi. Tapi gua ban, nak. Ha. Buatenku lenga melala. Jadi motor lenga tertukurku, kereta ngenca lit, sada-sadalah kubaba. Lo ko retreat, tongan. Uh, sada-sada baba aku cage ko retreat. Oh. Adi bagenda lo ko ka si simpang ah pe ina. Oh. Ai man bandu Mamre, mari. Si ni kedai kopi denga mari ras ta jenda, sebab jenda sekelele lelangken kangan dai. Si persan-persan ndai. Oh. So, aku dako, adi Mamre ningen e dako, aku dako, ngandung ateku mon, kuidah ndai Mamre runggun Setarum enda ndabuh iluhkuna. Engkai? Ih, adi Mamre kutako, nak, ih, berbahaya. Maka bage? Ndai momo dako, ope denga ku jenda, begi ndai momo. Minggu si lewat, PA Mamre rumah Bapa Bram nina, terem si pulung dua kalak. Sekalak pendeta, sekalak pengurus Mamre, empu rumah pe la je. Ngandung ateku, nak, empu rumah pe aku la je. Ih, pindo perakan dengan kulit te pe la tah kuja. Mamre kutata la ka bage, nak. Ai gua ka. Gejapkenna kelia kerina Mamre. Ha. Bagi gelarne Mamre. Man minem rende. Saja patar tua ah kerina. Lo dalih, minem tuak pe lo dalih. Si penting ola mabuk, bage saja nga, ola tengen ia. Jadi jah lit sada kelebihen Mamre, nak. Adi jah, tiap sektor adi nen kakana kari sekitar 41 sektor. Enggo. Adi PA Mamre, begiken rusur momo, waluh kalak, 10 kalak. Engkai maka bage? Tapi, lit ka tapina. Adi manggang ningen kencang, nen kari 40 kalak, kako 40 kakana. Lit kang ia sila neku. Empamakuh pe kerina 40 kalak ngenca, adi nen ia tupung manggang e, lit 60 kalak Mamre pulung. Entah ja nari pe deba lo kuta. Berarti Mamre mena manggang maka reh. Oh, bagi kin ia, bagi gelarne ka. Ai bage nia, nak, lihat teknik-teknik gua ban sama kan terem Mamre pulung. Gua carana, nak. Aku pe sangen sebage ndai, mis kuban teknik cara gua ban sama Mamre pulung, nak. Langgal-ngalako, kuyahken bage mengkilaku. Ota mengkila, pulung Mamre sendah niku. Kena saja permainan, si gawak ku pe nina. Oe, kok kam tua deba, nak. Oe, kami si reh. Kuyahken ka, ota kila, pulung Mamre niku. Ya, ota mina ya, lenga ka tasak nakan ka pe ban bibim ka dah, nina ka. Sekali nari ka, ota kila niku. Denga ka reh kawil pe nina. Sekali nari bage niku. Apai kam pangan aku di lokam masa Dibata di lokam, kila niku, engko nak, engko nak ota tatan. Misa mbiar ia. Iya. Aku pe dako, nak. Latih kal kuakap, lenga aku tah jalan keluarna sa gundari. Ai kai ka masalah mungkin. Aku selama ini dako ketua Mamre aku. Bagendai monce-once kerina kinitekenna. Enda ko kuban surat pengunduran diriku ku runggun pe. Goban ko. Gelah ulanai aku ketua Mamre. Mutasikenlah aku, pindahken aku jadi ketua Moria, niku. Lo ko pas ketua Moria, engko dilaki tongan. Ola da orang. Adina dilaki Mamre, adina diberu Moria. Engko kai kin, engko dilaki ta diberu? Tapi aku jenda salut aku kerina, nak. Salut, nak. Kunen Moriana, la bagi Moria kutata. Ai gua ka kin, nak? Adi jah, Moriana, pas kal banna bagi gelarna. Gua? Moria. Mon-mon ringut ayona. Adi jenda ndai cahar kuidah kerina. Jenda kuidah semangat, terlebih-lebih lansia. Dako pernini-nini, dako. Tepuk tangan lebe man lansia. Sebab lit pepatah mengatakan lansia, empat sehat lima sempurna, nina Karo sehat nterem kempuna. Maka tetap kam ergiah-giah bas kiniteken, ingandu enggo pesikap Dibata i surga. Amin. Aman. Lo dalih, ya. Maka dako, nehen kekelengen enda ndai, enggo ka gundari kuganti carana. Gua ka ban ko, nak? Gundari kuban bage carana, langa gia melala kal rejekiku ari. Labo bage, anak yatim piatulah kuasuhi ateku. Jadi? E maka ateku min melala ateku anak yatim piatu e kuasuhi. Enda sada denga sa terasuhi, nak. Ise? E lit rumah yatim piatu, setiap minggu kubereken 150 ribu belanjana. Si mantap. Bagena, Dibata idah segera perubahan mena. Denga ngenca, jenari pagi adi lit ka pagi rejeki tambahi ateku. Ise kin kata mai? Nande rumah nak, nandeku yatim piatu. Adi nandem yatim piatu tongan, wajar nge asuhi ko. Atem je ise ka aku ngasuhi, jaga nge terkena nandeku mena suhun tongan. Ai gua gin, nuduhken kekelengen ateku ka. Kekelengen nim, yatim piatu nim tongan. Saja bagenda dako, kai pe ninta enda dako. Di atas si enda kerina, teridah jenda mbelin pasu-pasu Dibata man perpulungen runggun Setarum enda. Terlebih-lebih man panditata. Panditata enda nguda denga tongan. Ah, nguda. Apai nge kami tuan? Tuan engkolah, engko nggo ubanen. Panditata enda, aku ndai kuidah pengalo-ngalo perpulungen e. Tunggu ka ia. Aku sanga pandita sanga e la kal pernah bage kunanami ateku, nak. Dia nega kin ko pandita? Hah? Dia nega kin ko pernah? Aku nggo mea. Pernah aku jadi pandita enda, nak. Saja la pandita kal memang. Detaser aku mare, detaser. Langa, adi aku mare enda labo pandita, nak. Saja hampir aku jadi naras. Hah? Hampir jadi naras. Seh, lit ka kap jelma done me. Ih, lit mare pikaris ku kutata ah, teh ko. Je ia tugas. Aku permata jarang-jarang ku gereja. Idahna ergitar-gitar usur aku kede ah bage me kin. Dilona, mari bang, nina. Kai ndai pikaris, niku. Girgir ka aku. Jarang-jarang ka ngerana. Oh. Gerejalah kita, ota bang. Beluh nge kam ergitar, ota gitari permata, nina. Ngadi kami kundul kami samping gereja, langa reh permata ndai. Kucakap-cakapi pikaris ndai. Kutagang tanna. Eh bang, la banci bage adi ku gereja, nina ka. Oh, bage kepe kena adi pergereja, ateku ka. Kucakap-cakapi ka, kutagang tanna. Bang, maka rajin kam ngoge pustaka, nina. Sorry pikaris, niku ka. Kucakap-cakapi, kubele ka bukna. Bang, baca bas pustaka tah min, nina. Kiam aku ku rumah. Kubuka bas Amsal, teh ko gua nina? Teruskanlah, jalanmu sudah benar, nina. Nah, ko rugi kuena, e maka adina ngerana ko ras pikaris pagi, baba-baba pustaka tongan. Gelah ola engko bagena terlewatkan kesempatan man kuena. Biar aku ketaringen kereta, kuayaki ulihi ku gereja. Oh. Seh je nggo kuidah latih-latihen kor ia je ras pertua diaken. Oh. Gua ka maka nggo ras pertua ka pikaris e, ateku. Kudahi pertua ndai. Oh pertua. Kai, nina. Maka kena ka nggo ras je, niku. Baca enda, nina. Akan diambil daripadamu apabila kau tidak memelihara dan menggunakannya dan menambahkan kepada yang sudah punya. Tambahi dua atendu nora? Lang, talenta, nina. Oh, ateku. Saja bage pe ninta, seksi konsumsi ndai, aku langa kal man e. Lenga man. Oh. Saja ma labo dalih, ari. Ai enggo nde kataken panitia ndai, sekali enda betul-betul salah tafsir. Oh. Aku mis kuingat bengkila kuta. Ai gua ka? Ka salah tafsir ndai. Ai gua? Bengkila enda penggelarenna jah Pa Lompoh. Lit peliharana babi toh piga-piga. Ai wari Natal ningen mesera ndaramisa, babi tah tangkep kena, nina. Enggo. Bengkila ndai erkacamata ia, kacamata pembesar. Tatapna babina i, ai gua pe nggo lit 180 kilo e, nina. Karangken ku keranjangna, pulah denga arah lubangna. Salah tafsir aku nang gedung. Eh, salah tafsir lah, tongat, engkai maka kaca pembesar pake? Oe, adi bagi katamena kucing ah pe kirana harimau, nah. Ai jadi bagenda ka enda dako. Ope denga siterusken lako, ntah melala kari barang lelang nah, naiklah piga-piga lebe silelangken, ma bage dage? Panitia. Lang pe aku doh sekolah bere ndai, nak. Gua? Sekolah aku berenda. Nina pe guru matematika kami bage kang. Gua nina? Panjang kali lebar sama dengan luas. Ngerana pe kita kari panjang lebar, sia-sia luas. Oh. Elah sibenakennya. Enda gua kinina pada ita, sada-sada bantas kali kerina. Oh, sada-sada. Eh, ras perakan e pe kerina lelang. Elang, tongat. Ih. Enda aku pinggan penjujuri e. Aku enda ikunan perakan e mikin, amplopne tak kulelang ya, ateku enda. Alah, bang. Engko senang dege. Siapa ya, Bang, Kak? Siapa ya? Oh, sekai modalna, Kak? Oh, bage. Oh. Siapa ya, banci? Siapa ya, asa kata dulu ndai, Kak? Bage. Oh, ilah, segelang na ya. Oe. Enda dah. Enda. Si enda ilelangken enda. Enda senna kari guna kai enda? Pembangunan gereja. Oh, guna ulih rani. Jadi, sue ras kai si enggo ikataken Dibata, ise pagi si melumbar mere, peraninna pe pagi simpar. Adi suanna. E maka enda buka kami, enda sada ndiru buah-buahen ras sayur-sayuren. Buka kami jenda 100.000. Ya, 100.000. Lit nurung kerahna e. Oh, lit nurung kerahna kepe, lit. Aku kuakang de. Terung, tomat. Cocok gule ras jambenena langsung. 100.000. 150. 150. Eh, lansia ndai gua pe ndai. Saharen sora lansia e asangken sora Moria e ras Mamre. 150 sekali. 200. Eh, melau kam ngangkat senda e, melabo. Oe, kam pe bacing e. 200 kali sora lansia. 200 dua kali, 200 telu kali, bereken man lansia. Pintar guna batu, Nande Tigan labo lit perliah perbahan ia rajin karati sepatu. Ya. Ya. Enda lit minak makanna, enda lit barang-barang, spritna. Oh, enda barang modern, modern. Adi si ndai dandu alamiah, enda enggo modern. 150. 150. 200. 200. 200 sekali. 300. 300. 300 nina Mamre. 300 sekali. 300 dua kali. Telu setengah. 350 nina kaka kuas megersing bajuna. 350 sekali. 350 dua kali. Ai maka 350 dua kali denga. 350 dua kali. 350 telu kali. Bereken man kaka si agak mbur kelia. Sada-sada biji kubelasken mam lalala ia, tongat. Ya. 200 untuk kesehatan dan kemakmuran bangsa. Dua setengah. Dua setengah. 250 arah sudut kiri. 250 sekali. 250. 300 nina kaka kenda ka, banca laka surung. 300 sekali. 300 dua kali. Sekali si pande ya, Kak? Heeh. 300 kali. 300 dua kali. 300 telu kali. Bereken ya, kelas si pande banak. Ue. Man si deban kari telu kali berena. Oi, ari parirana nggo lepas damaan, Kak. Ih. Ai siapa ya, Kak, ya? Ai. 300, 300. Adi aku juru lelang lang mendekah-dekah. Dat serasah go, dat serasah go, bagi wan. Oe, kena kan juru taksir, olo kersa taksir bagi kata tukang enda nai. Olo kersiakang barang te mejile. Oh, enda barang-barang lokal, asli produksi dari Semangat sekitarnya. 50.000. 50.000. 100 belakang, belakang kuidah, he. Sore rezeki, rupa la idah. 100 kali. 100. 200. 200. Permata, ne, Permata, malabau. Maksudku, Permata. 200 telu kali, bereken. Bereken, bereken, 300.